त्यो होइन त। भाइ साथी। कति बज्यो? हाँ? 10। 10 भरे।